Maitũ, mashabiki maitũ nene. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, AKA Kalaka, mwana kako yo kambanĩ, by the way. Na nĩ na ũtanu, by the way, nĩ na ũtanu piũ. Nũndũ in the building nĩ na mheshimiwa. Nĩ na mũndũ wa kĩtumi piũ, mũndũ wa maana, by the way. Na nĩ rafiki wakwa wa vakuvĩ piũ. Mashabiki maitũ mwĩthĩwe mũitwĩte syawe. Mwĩthĩwe mũyasya, ndũtũmanthĩe jamaa ũsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka nĩwa clarify maũndũ elĩ atatũ. Nĩ na ũtanu nũndũ nĩ ũmũnthĩ e katika building. Tafadhali tũatĩanie katika social media accounts. Eka nambe ũmũnenga kamwanya, by the way, ambe ũmũkethya, ambe ũmũkethya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwamanya ũla wĩ katika studio sitũ nũũ. So mgeni wetu, karibu sana. Asante sana. Kwa masyĩtwa wĩtawa ata? Vaiko mũtambĩsĩ Kenya. Ndebo. Vai naja nĩwete masyĩtwa makwa. Ũla ũtambĩsĩ yu, anasĩ iw'eeo. Stephen Kasolo is in the building. Na yu mashabiki maitũ, tafadhali, katika comment section, nĩenda mwĩthe twĩthe tũineenania vau mũtũtavya mwendee na ũtũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Ethĩwa ve mũkũlyo, by the way, mũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, tafadhali, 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 akũlwe katika comment section vana, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mheshimiwa, karibu sana. Asante sana, my brother. Mawĩlye nesa. Nĩ kawaida yakwa. Nĩngũkũlye nũndũ nũye. Ti neema ya Ngai, alafu, yes. Yes. The grace has been sufficient. Ehe. Ve producer wambĩa ũthengeange, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwakũkwatya na mic nesa. Ũthengeange ĩ mic. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwakũkwatya ĩla asũngũ metaa loud and clear. And clear. So, mheshimiwa, karibu sana. Yes, asante. Yu ndyĩsĩ ma tũkatũkwĩta, lakini eka tũkwĩte o Stephen Kasolo. Nũndũ ve mũndũ ũnaisye, nũnavalũkie. Okay. Ve difference ya kũvalũka na kũng'ewa. Kwa we wang'eiwe ũng'ewa. Nĩnang'eiwe ũng'ewa. So bado wĩ o mheshimiwa wa Mũlango. Nĩvalũka indĩ? Vandũ vala mavalũkaa nĩ ĩla mũndũ ethĩe akwata depression, ũkethĩa nũkũthĩna. We wona ta ngũthĩna? Ndũthĩna. Ndũthĩna. Yaani kwanza we ũthooie iPhone latest, iPhone 14. Ĩno ĩtuma kiburi kyaka kyokela. O mana. Ĩno nĩ iPhone 14. The latest. Ĩtawa Pro Max. The latest. Ĩno ti ya kĩla mũndũ, bro. Yesũ. Nĩngũkũlya mbesa siana mheshimiwa. 250. 250,000. Nĩngũkũlye. Ĩla vaa kwasya mbalũkile. Mbalũkile kwa. Na yu wĩsĩ, eka ngũkũlye, ve mũndũ ũnaisye, by the way, o ĩvinda ĩsu ya siasa ve mũndũ ũnaisye, Kasolo alika siasanĩ, ona nũnatheleilwe. Ai. Kai ma Mary Mwangi ũnenganie iPhone Biblia yaasya atĩ, amen, kĩla kya Ngai akakĩkwatĩlĩĩla. Na wanaomjua Mungu wao wana ujasiri. Na Biblia ĩkyasya, thaavu na vetha nĩ mali ya ĩthe wa Kasolo. Ĩĩ. Ngai. So, vaikwa kĩndũ kĩtawa kũthelelwa. Hata kupungukiwa hakuna. Nĩngũkũlya, katika kampeni syaku, okay, kampeni nĩsyĩsĩ avetie, lakini tũsyoke o ĩtina vanini. Katika kampeni syaku approximately watũmĩie mbesa ta siana ata? Nasomie 6 million. 6 million. Nĩ mbingĩ syo, but nĩsyavĩkie, nĩsyavĩtũkie 6 million. 6 million. Yeah. Na yu, 6 million. No ũmbĩe ndwaathelelwa. Regret nũndũ ĩ. Syĩndũ ĩla neekie natethasya andũ, nĩnasomethasya syana, nĩnasomethasya, nĩnenzie silanga, nĩnaseũvisye malelũ ma vu kwitũ. Yaani syĩndũ ĩla neekie, neekie ikoneka na ikalilikanwa. So kĩndũ kĩla kĩthũku nĩ kĩla wĩkaa na ndũkakyoona ũsyao wakyo. Andũ maikolwa na andũ mangũnĩe kura. I am proud of andũ ma Mũlango. Kura isu syakũniwe nesa. Teka kwĩthĩwa na ũng'ei. Na ũng'ei weethĩwa, na ala maũsĩkie na ũng'ei, namo manakw'a. Mo, awĩta ũ. Yeah, nĩwĩsĩ, ĩla after election, nĩnaandĩkie nasya, Exodus 22 yaasya, ũla wonea mwana wa ndiwa, akakw'a. Na syana syake ikwĩtwa ndiwa. I don't want to go deep on it, but ala maũsĩkie, there is one of them ũnakwie. Anathikwa last weekend. Ũla waũsĩkie wanengiwe ĩvaki ũtukũ ũsu. Nawe wandie mathikonĩ make? Nĩ thikũ kũna yamwa. Aĩ nĩngĩ ta mũtongoi, ta mũtongoi, syĩndũ imwe ndwaĩle kwĩthwa ũkua. But I was busy. Ĩla ũkakw'a nĩ busy, ũkamanya mathiko ndikoka. I'm telling you the truth. Wakw'a nĩ busy, why should I come? Nĩ kĩla mũndũ wokie mathiko ma sũsũ wakwa, akai. Nĩ kĩla mũndũ wokie mathiko ma inyia wakwa, akai. So when you die when I'm busy, go and bury yourself. Be buried by your people. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, nĩwe twĩ nake katika studio sitũ sya Ĩkai Tũneene, by the way, na nĩwambĩĩa ũtũnenga tũ story twake, twĩ na mũyo, by the way. By the way, congratulations mũno, mũndũ kwĩtwa Stephen, congratulations, piũ, piũ, piũ. Nũndũ nĩona andũ vano, by the way, mambĩĩa kwĩtha me tuned in kabisa. Ve ũmwe ũkwasya. Massy Mbeti vano easya nyie nĩ kwĩ Kĩtole, ndethye na simu ĩla ũnatũmĩaa before ũthooe iPhone ĩsu latest. Nĩnatũmĩaa Galaxy Note 10 Plus. Note 10 Plus. Ve shabiki ũkwasya, ya mũvikĩa ndew'a naĩ, no athimĩke. Vaina atũmĩa acha oyu. Mercy, etha itutavya wende na ũtũmĩa chao. Benjamin Moli nĩona ũkwasya tũthekete. Tũkethesye, tũkwate nesa, bro. Mwa, ni Benjamin Moli. Yeah. Asante sana. Nĩona pia ve madam wĩtawa Ann Robert vano easya ngũkethye mũno na kwasya amisĩte Shine mũno. Nĩngũmũmiss. Walea kũka na Shine nĩkĩ? Shine ye nyũmba. Bathi Shine katika school. Auma wĩoo. Yes. So ndiamba kũka nake. Yes. But she's very okay. Nĩũkũlya arusi ũndũ wĩkie? Ũndũ wĩkie arusi? Arusi yũkĩte, yana kĩma. Na Shine ĩkalaa kwaku? Arusi, Shine ya sukulu. Enũkaa kwoo kwatuka. Oh, okay. Uma sukulu ĩyo. Oh. Nĩw'a to maanisha. Eka njikala namo. Okay. Ine nĩkwenda kwĩng'eng'wa yu. Yu, vingwa ngoo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ena. Vingwa ngoo. Andũ mũtũndũro. Vingwa ngoo nĩ kenda tũneene maũndũ aa. Andũ aingĩ matwĩe mesĩ kana nĩkalaa na inya Shine. But nũndũ inya Shine nĩ mwana wa pastor, ĩla twasyaie ithe twambũie, kĩla mũndũ ekale kwake, tũsũvĩe ũkũsĩ. Na ĩvinda ya arusi yavika yu, tũkayumĩlya. Yu inya Shine nĩngũmũtwaa, twĩkalaa nake, mekalaa kwoo, nakwa nĩkalaa kwakwa, but nĩnĩmaona, nũndũ nĩ family yakwa, yes, twĩkalaa ta family. Aha. Na ninawapenda sana, I support them fully. Eka ngũtavye, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mixed reaction after wa propose ya, yeah, andũ nĩta nĩ propose ye nzou. Yaani, I don't know. Andũ manenie manena. Yaani, I don't know. Wĩsĩ twĩ concern nũndũ ĩ. Ithuĩ tũna twĩsĩ. Ĩ, tũtwanĩte. Twĩna married, eh? Aha. But yu nĩ tũtwana. Satani enda ũkwaya. Officially. Officially, yu. Yes. Na nĩnĩnamwĩkĩie mbete. She's a beautiful lady. Nĩtũnonie. She can never be compared with anyone. Nĩtũnonie. Eka ngũtavye nĩtũnonie. Ithuĩ ta mashabiki nĩtũnonie na wethĩa nũndũ nĩthaa rafiki waku wa vakuvĩ, inakumbĩwa ũkũnĩwa simũ mbingĩ ngũkũlw'a ĩ, Kasolo ndũkũtwana ya kelĩ? Njatwana. Yu nakwa mũndũ angũlya ngũmwĩa yu, the time has come, the time has come for me to do it. Yes. Nĩ ĩw'o la mew'aa maĩtheea. Nĩ matheea kĩĩmanĩ kana? Ĩ, matheea kuma kĩĩmanĩ maithi siandanĩ. Galilaya. Ĩ. Nake Mama Africa, Mama Africa ende ata? We, watwaiwe Makueni. Mama Africa nake nũnatwaiwe. Ĩwa nĩ mũtimũ, nĩ kũtwawa kana nĩ waekala na, nĩ mũtwae. O nĩ mũtwae. She's mad. Yes. Hey, Mama Africa ndatwĩte harusi, but ndatwĩte harusi, ũkwona kwa nĩ concern, nũndũ, etha ndatwĩte harusi. But nĩwendete kabisa kake mũno, na monio yĩmwe. Eka kuma mũtumĩa wene. Ũkamwĩta kabisa ata? Nĩ kabisa ke ngonzi omwe. Ndanamba ũtumĩa nako. What do you mean? Akatumĩla ngona Mama Africa ambĩa kwina. Mbele iko sawa. Mama Africa nĩtũkwendete mũno. Mama Africa, we love you so much. Mwa tũkwendete mũno. Na Mama Africa ve kĩndũ koti ĩna rule iyoo. Na ndiĩsĩ kana wĩ safe. Katika comment section no ũtũtavye wĩ safe ngalĩko ĩva. Nũndũ court nĩ yaisye oyu matukũ aa ndi recognize kĩndũ kĩtawa come we stay. Ehe. Regardless of mwĩkalĩte na mũndũ waku myaka ĩana ata. Ndi recognize. Ĩĩ. Mũtwaane etha mwĩkalĩte ya officially. Mũndũ, etha mwĩkalĩte ya mũndũ ĩla come we stay. No kwasya mũndũ labda mũkesa mali. Ũkosana. Mũkesa ũkosana, no ai claim mũtigana nake. Ũmanye ũkaenda ona kĩla waũthoie. Serious? Yes. Kwa hiyo tisuo kati ya na Mama Shine tisuo. Ĩĩ. Nda recognize wane. No. Na ndathia kĩndũ na kyaku. Oh. Athi ona kĩndũ kĩla wathoie. Ĩĩ. So etha ndathoa silia, athi ou. We. Rĩu thĩna nĩ issue nĩ, na ngũa ila twamathoe maile ũtia kwitũ. Makatia, mũndũ akathie mũthei. Ewa. Etha mũndũ ndathoa kĩndũ yu. Atie everything. Athie mũthei. Kabisa. Na koti ndi sinseo. Koti ndĩkie nesa. No itũfĩvie mũno. Ngai nĩ athime koti. Anchanga, you know, kwasya brother Kasolo, you amaze me and I love your songs very much. Thank you. Barikiwa kwa wingi. I appreciate so much. Ana Francisca Nduku niona kwasya, arusi nitafika. Karibuni sana. Mheshimiwa, ve maũndũ newie, kwina Francisca Nduku nĩ madam waku? Francisca, no, Francisca Nduku easya arusi nitafika. Akoka arusi ni invite shabiki. Tweno. Ni shabiki. Arusi ni invite only. Niw'o ngwenda kũkũlya ĩ, arusi ĩno naiw'o wĩna mashabiki maingĩ ĩ. Uka Arusi ĩkatangaswa ĩke wandu moke stadium ĩkakuswa na matwanangia. Na ndususie ta Ũtwanangia starehe situ. Apostle Ezekiel. Mwitwanangia starehe sitũ, ibu butwania. Twenda kwithia twenda kwitwa andu ala anini. Nĩ kana Ngai twamina tũkamwĩkĩa kyathĩ stadium mũke kũtwona na mũchona asũngũ ma Kasolo. No Kasolo asia asũngũ. Tũketha na kyathĩ. Ve madam tunaina interview nake vano na anaisye nĩ wakũnenga department ya kũsya. Nĩ ngũsya mũno. Madam wĩtawa Justina Syokau. I swear nĩ ngũsya. Madam Justina Syokau anaisye etha Kasolo syana syake ikauma asĩlya shine. Atia. Twamũnenga department ĩsu. Nĩ sya mũno. So kwambĩĩa ũmũnthĩ we niwe president wa ũsyai. Wa ũsyai. Athei Ngai andethe neka marriage nĩngwetha njendo sya twana. Yes. Anakwa neyanga yu kethea syana ila ngasya asiketha aigua asyaini. Yehova kila mwaka nithangĩsya. Ũndũ kwĩ doubt. Ningĩ nĩwĩsĩ syonthe na mavinda syĩ mokonĩ ma. Syĩ mokonĩ ma mwĩĩ lakini kwa wele kwĩ doubt. Nũndũ itwĩsĩ, eka ngũtavie, ngũtavisye vano officially. Itwĩsĩ Inyashaini nĩ very beautiful. Inyashaini wĩsĩ nĩ kwendete pure. Ngwendete ngemena. Inyashaini nĩ very beautiful. Yeah, she is. Tuo? Very. So in, Actually, vaingwa mwĩtu beautiful ta Inyashaini ndĩla. No wakwa. Wawe. Listen, Mama Shine is portable. Yes. Mama Shine is portable. Mama Shine is portable. Portable. Yes. Yeah, and she's beautiful. She has a golden heart. Yes. Na ũtino oh umesha Kasolo. Mwe Inyashaini. Inyashaini, congratulations mũno. If you can nongwĩtha handle ngũkũnia this simu. Craziness. Nongwĩtha ngũkũnia simu, oko ivinda ĩte vasa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũnenge no wa tũnamba. Clarify maũndũ asu nĩ nayo. Wĩthĩe no twa clarify maũndũ asu, tũmanye maũndũ ano kana nĩ ma ũkweli. So challenge ĩngĩ ĩla ũnokie wetha na wa announce kana wĩna harusi. Nĩ nakũniwe simu kadhaa. Newa. Niĩ ndotavye Kasolo. Nĩthaa nĩmwatĩĩte katika social media handles yake. Nĩthaa fan wake mũnene. Lakini itukuekana nake. Imekutia. Ũnakũnwe nĩ aka? Naka. Matavya atĩ mambĩe kũthi yu, oyu. Mambĩe kũthi ethama nambe ndanĩkĩtha ndikaĩ mũtwanu. Yes. Nĩsĩ marriage, kũtwana nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ I want to settle. Yes. I want to have my family. Nĩngwenda nĩsyae twana. Nĩngwenda nĩsũvĩe Inyashaini na tũkĩbuild our future. Nũndũ yu nĩikala kũu lelo ngĩtũlũla mbakende. Ve andũ manaina, ve andũ manausiasya makona potential. Potential bado yĩvo katika support. Ni support ku YouTube. Be my friend when you have an event. I'll be coming to support. But lona na potential ya ũtwawa nĩ Kasolo. Namanye ndikatwaa na ĩngĩ unless itu ni twavika. Tukasyawa yingi. Na tuinewa mwanya wa ũtwaa na ĩngĩ. Na tũnenge mwanya wa ũtwaa. Na unga nengo mwanya wa ũtwaa na itu ni twa Inyashaini kana mukwenze. Itu ni that is. So ndikuona vena hope ya mũndũ yu so far. Ũla ũtaĩsa kwasya ũla ũtasama Kasolo. Ũla ũtasama Kasolo. No, no, no. Twasyo. As in, ũla, yani ũla ũtaĩsa kwĩthĩa ũtakwata chance cha Kasolo ĩla ũnaĩ single. You have only 2 months. And they are very, ni very crucial. Nũndũ Inyashaini e katika scene, Inyashaini nĩwe ũngwatie. Ndwĩsa ũngwata. Na Roba ni very disciplined etha nĩwĩsĩ. Nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ matukũ aa nĩwĩthĩĩtwe wĩ very disciplined. Ti matukũ aa. Wĩthĩĩwe disciplined matukũ onthe. Nĩkwĩtha nũpropose Inyashaini kana. Nĩ matukũ monthe nũndũ Roba nĩnĩtataa kwĩsũvĩa. To be honest, au inaĩle kwĩthĩa nginya okay. Naĩle kwĩthĩa nĩna eĩtu ĩngĩ ũkola. But Roba mwa nĩnatũleile ma. Because for one, I serve a mighty God. Yeah. Ngai nĩwandethisye mũno. Nye ndiaĩlĩte kwĩtha kĩla nĩsuo. But grace ya Ngai nĩndwĩkĩthĩtye kĩndũ kĩseo. Yes. Na andũ aingĩ makanenge ndaĩa nũndũ wa kũkilwa nĩ Ngai. So nĩnĩsũvĩa Roba. Naĩle kwĩtha nginywa ũkĩ. Nye vamba na nginywa ũkĩ. Ndiakuona. Nĩ wakwa nĩ mandu sauki. Me I don't. Yeah. Ndinusaa bangi, ndiũkola. Na yani God has been faithful. Ĩvinda ĩla una post ĩvisa yaku ya proposal, u propose ya mũndũ ũkwĩtwa Inyashaini vaya. Nĩ ngĩpitĩla katika comment, ngĩsisya katika comment nĩnonie comment ĩmwe ya shabiki waku naisye ya, Kasolo finally nũkũimĩka. Nũũtũmĩa. Ũsu ũnandĩkĩwe nĩ Wavinya mwĩĩtu wa Mũthĩani. Na nenda ũmũtavya atĩ Wavinya. Wow. Ĩla wona ta ne mũtumĩa ũyũ. Nũkwenda nũkwelesye ũla nĩtumĩĩte. Ũkamanya nĩ kũkwelesya ũkamanya nĩ mũtumĩa. Na no kĩla kĩmondo tu, no kĩmondo. Ũsu Wavinya e ego mũno. Wavinya. Wavinya mwĩĩtu wa Mũthĩani e ego nene. Na nĩnĩmwendete, she's a friend of mine. Yes. Ninapenda kweli. Ona kweli mwendete, ĩ rafiki wakwa. Nĩmũjokea. No anandĩkie, "Kasolo no kũima." Ngĩsĩ, "Ũima wakwa ĩ?" Etha nũkwenda nĩmwelesye ũima wakwa, nĩwe nĩomaza officially. Ngamwonia ũima wakwa. So mũndũ kwĩtwa Irene, mwĩĩtu wa Mũthĩani. Ĩtha imanza Kasolo ĩkenda wĩse kwĩthĩa, No akonya ũima wake na nĩwakuelesya, na akonya ũima wake mature enough. wa kĩutumĩa. Etha nĩ ndono sya kana na ngasuvĩa kavika 4 years. Ngasomethya. Shaini oyu nĩ mũndũ anena Kĩsũngũ. I'm a father. Yes. Na nĩngũsuvĩa mwĩĩtu wa bishop. O ko ti andũ atale, nĩ andũ atale mũno matasuvĩa mwĩĩtu wa bishop. So I think I am nĩ old enough to take care of a family. Yes. Wavinya nona ndike ndisa neka joke kana na serious. But Wavinya kakĩvũthya. Okay, we nĩ siku ya mombi to me ng'endu wo. Wavinya ng'endu wake ta mũndũ. Wĩza kame. Ta tondũ mũndũ. Nakwa nĩ wakwa ta mũndũ. Kĩburi kyakwa nĩkyo kĩla mũno. Na kĩkokĩla nĩkotie interview ĩno. Inese. Nĩkotie la. Lakini nĩkĩvoete vano no favor ya Ngai. Vakĩĩsa kwambata. Vayu, vakĩĩsa kwambata ma. Amen. So, anaisye Ngai meka, but already nye naimĩkie. Na criticism. Syĩtawa criticism. Sya social media, situmaza Kasolo aki. By the way, la mwanena na anyway ni wa moyo. Tena la mũtumia wangi ndinamũkanĩsa ũvuso. By the way, ũnanenea mũseo ũsu, Ndinamũkanĩsa social media. Wiki ile, wethe ile, chat kana ready wiki mũno. Tatũ inavĩtie. Nĩtũnakomanie katika social media, nĩtũnakomanie na Clip. Na clip Na ya ndiakĩenda. Kasolo anenete na ina wethĩa. Ve andũ mamũlika, ve andũ mamĩosa positive, na angĩ mamĩosa negative. Negative. For one, Roba, nyengathie tuni. Amen. Andĩka vandũ. Na kĩla nĩneenaa na mũnuka wa kĩthea kya w'o na nĩthea na proof yakyo. Na nĩneenaa kuma ngoonĩ ũkĩthya, nye nĩ kwĩa Ngai, nye Ngai tyo wĩsĩ nĩneni ũla w'o. Eka nambwe, lakini nanena ũla w'o. What I was talking is true. Vai ũndũ ũtonya kwambia nĩwoie mũkwenze. Ai, nĩwoie ũsũ. Na ũchi expect ngweka ũthimana na nĩnĩsĩ kaũndũ kaku. So, nĩnayo nĩ mwathe kĩlũnda athi, auĩte mbu. Na kĩla namũtavisye nĩ fact. That guy as mwana ũsu ĩwamina aini aingĩ Ũkamba, na amina mapasta maingĩ. For one, ona weakness ya pastor, amietae mediani ta weapon, amine kanisa ũsu. Etha wĩtĩtwe nĩ Ngai ũngamĩe kanisa, waĩle kũũngamĩa kanisa. But we oka amine kanisa. Na ethĩtwe na maũndũ maingĩ, fracas mbingĩ na aini, but tũmweke nũndũ nĩ mũndũ ĩ. Ngite ya ũkwa ĩkasya nthele. Stella, Scholar asya, au Scholar mma asya, mũndũ ũkũkwei, ambĩa akua mbuyo. So, ĩ mũno. Amba kwetela, mũndũ ũkũkwambĩa Ambĩa akua mbuyo. Kwĩkya endevo. So, ethĩa nĩwatheisye andũ. Ndakatheisye Kasolo. Nyie Kasolo neetiwe nĩ Ngai, Robert. Na mwana ũsu ona akaua mbu atũlĩte mũtĩnĩ wa mũkũyũ. Ndatheesya Kasolo. Neetiwe nĩ Ngai na malango manene namo nĩ manene kũkĩla tũtũ twake tũnini, ũkasya Kasolo Illuminati nĩkyo kĩtumi twa ngalĩ. Upuzi. Vandũ athũkũme. Athooe ngalĩ. Wewa ĩla ũkĩwa mũndũ ũmwe wetaa mũndũ ũmwe ũngĩ majini ũkamanya mũndũ ũmwe ũsu nĩ very lazy. Is a very lazy man. A man should not accuse another man of having idol worshipping. Nũndũ wa kwĩtha mũndũ ũsu ena kĩndũ. So, nĩethĩwe e enlightened. Asoke school, amanye what is media law. Amanye what to say on media. Na ve mũndũ unasasya, ve andũ manasasya, ai, Kasolo ndaile kwĩtha na respond ũu katika social media. O Yesu abũya andũ kanisanĩ kĩ? Ũkomana na ndia nayo imyeka manai. Ndoilo myeka. You should handle that person perpendicularly. Yaani, kaka, ĩtwa bau kwa bau. Bau, bau wĩthĩa nĩ mwamina nake, nayo ũnenge ndaĩa. Nũndũ ketha nĩnakilie oka aka attack mwini ũngĩ, nũndũ ve aini makũkĩlwa nĩ Ngai oyu, aini ma Ũkamba Ngai nĩkũma ũkĩlya na kĩla mwini aketha na mali. Amen. Akama attack asi andũ ame na majini, chao. Na nĩ mũndũ very loose. No amakũkĩtya ngulubu ya mayuthi, ya aini ma Ũkamba mayuthi no chambe onena, wepa yuka ngulubuni ya aini ma Ũkamba. No nĩtũkwĩsĩ in and out. It can't work. It can't work. Lakini ve andũ pia manasasya nuna wiki watũmĩa ndeto sya numano. Na nye netumia, Kitui kĩlalai kĩtawa kĩlalai. Vai nje wengi, vai ngoi si wengi, ikava kĩlalai. Kĩlalai, call a spade a spade. Yeah, Kitui kĩlalai kĩtawa kĩlalai. Mũkindani etawa mũkindani. Mũndũ mũthũku etawa mũndũ mũthũku. Yui, mũndũ mũvukania, ti mũvukania. Kana vena nzĩa ĩngĩ tũtonya kũtũmĩa ũkethĩa nĩ na word ĩngĩ tũtonya kũtũmĩa ũkethĩa nĩ ya, ĩtawa ta. Ve kĩsoko ve ndeto ila sikavaa ndeto ingĩ. Ũkwona? Yi ndonya kũita kĩlalai nĩsyoke nĩkĩte, nĩkĩte pindũe kĩtw'ĩke kyaũ. Kĩlalai is a kĩlalai. Yeah. Na we wĩtaa mũndũ ũndũ ũilyĩ. Ũthio kabisa. Wow. Wow. Catherine Kanini, nĩnakuona. Catherine Mbundi. Mũndũ kwĩtwa Anna Ndanu, nĩnakuona wĩasya kethya Kasolo mũno, na ũimwĩa mũseo aketha vau. Sawa. Sawa, okay, harusi ni mũseo. Aetete mbete. Haya. Benjamin Moli, nĩnakuona wĩasya Kasolo, nakupenda juu ya kuongea ukweli. Amen. Niona mashabiki vano metha me tuned in kabisa. Kabisa, na iwe si wende ono clarify maundu o ele. One thing you should know is that, yeah, I'm very real. Na kuno mbisi. I am a real person. I don't know how to pretend. Nye ndise ku pretend ni chao roba tu neno lawo. Yes. I don't know. Now, mũndũ kwĩtwa Kasolo, nĩ wakwatie wĩa. Nĩwavingũiwe TV. Na wanewa show ĩtawa Mũthinĩki. Mũthinĩki show? Mũthinĩki show. Oh, ya TikTok? Yes. Ya TikTok. Ya ũtukũ? Ĩende yata? Oile twene ndio tunyongamite ni kananga withie nundu wa kwithirwa na maundu maingi na nithitwe ni busy. So Mũthinĩki show ni yekete kwithiwa. Show ni acha wisu? Show isu ni ya ubundiania, ni ya unena ndeto ile itanena o muthenya. Nĩ ndeto, nĩ wĩsĩ ve syĩndũ ve motao ĩ, mataneneka kwĩ syana. Na wethukĩsa redio mbingĩ, show sya mũthemba ũsu syĩtawa ũtukũ. Ũla mũndũ ona kũkala na mũpenzi wake, ũla mũndũ ona kwa andũ issues syake sya life concerning mapenzi. Na nĩkyo twamĩetie ũtukũ. Na sio twĩtha nayo ũtukũ, by the way, na Stella Mengele. Though wendesĩ kana ũkĩte show isu. But we Na yinga no. Mengele tafadhali, iwe kana mũndũ wĩna Mũthinĩki show. Twĩtha na show, nĩkyo kwĩtha kũmĩ address sio ũtukũ, but ngũmũ host. Na nĩ kũtwĩkĩanga nĩ andũ ala ngũtinda namo nĩ ene naĩ. We Yesu atinda na andũ athi. Unyo ketha mwe athi Yesu nĩ kũkua ngelanyoni. Andũ ala wothe wona nĩ ene naĩ. Nĩkyo kĩtumi Yesu etikĩlile kũkua ngelanyoni. Kethea Yesu twai athi ndethea kwa ngelanyoni. Na nĩ kweli ũtindaa na andũ, ũtindaa na andũ, nĩ accommodate andũ onthe akinya Kambioni, nĩw'a Kambioni andũ maona ata mwene naĩ. Kambioni nĩ mũndũ taku. No mũthenya ũtiele wake wa ũtangĩwa. So nye nĩtindaa na andũ onthe. Wenye dhambi wote kujeni kwangu. Nyie ngekala nenyu, na ngamũvoya sua mũkavĩndũka. Nyie ndiendaa kwĩkua kĩla kĩlasi kya aini amwe meona ai nĩ holy mũno ndiavolika na ene naĩ. Wenye dhambi njoni kwangu. Hai, kwangu. Mimi ndiye baba yenu. Pes Bahani uno kwasya, "Hi Kasolo, you always awesome." Kasolo etha awesome, mundu kwitwa Peshi. No. So, show isu yoka yatwika maundu ala mu discuss vau, mwi discuss maundu mataile u discuss. Mataile wa discuss wa. Na mwi discuss na andu iveti syene masaa mathuku. Iveti syema yo koma niki? Ai, iveti syene. Wecha kuka kila TikTok, ndo leo jumia TikTok ya yo koma. Na yu ndakwetela nakoma, ndakwetela nakoma alike TikTok. Na ti vandu vaku, saa isu nde free. Saa ila kukwenda, si aku nake mwaminana. Ndumweke alike maundu make ma TikTok. TikTok is a platform like any other platform. Na ni platform ya fun, ya ku have fun. Ona na ndwai nyasha ni kwani ndikalika TikTok, ngalika. Kamwe baby. Masaa ma Galilaya. Kana mbolika TikTok. Masaa ma ũthaithi. Ũtauma kanisani. Undenda bingo ya mbũi syake akithia. Mwana mwaza, ekani na mũthenya wa sabato, the muthiu. Usio mutine mukomete. No mũthenya wa sabato. Mang'oi mekanywa kibu, ng'ombe sikatwa kungithwa, mwikethie. Ũthaithi wathela. Nĩ waile nenge freedom. Etha ni nenda soko, nithi soko ngathoe matunda, nete mwana ye. So, I hope you understand what I'm talking about. Yes. Nye, inya shainda kwa kovindwa life yakwa. Akoka kuni mentor, nitwe kindu kiseo na nga mu mentor vala in a positive way with the baby. When we do this, tuka negotiate ya nake. Ona ngaenda live nake. Mukaenda live nake? Mono. Na tuka post ya video sito ati ma family nzeo. Mwĩai nũ mũlilikanĩte, onaku no wekala o mĩaka mbingĩ, na mboya syakwa ni siwikie. Otondo no boye wakwa. Ni siwikie ni mwĩai. Amen. Na nũseo wĩkalae, nũseo nĩthe nĩ mentor waku. Tafadhali ona watwana ndũkatatondie. Eke nĩthe kwĩna nĩ mentor waku, ngaũboya. Umenda Catherine siu. Catherine Vinya nĩnakuona wĩasya, nĩ Kate Vinya, ya Solo. Kata. Akinyile, mukinyile. Akinyile, we ukinyile. Ah, thank you. Monica Njeri nĩona kwasya Kasolo Kendus. Yao, nukuwa wena Monica, Kendus. Monica Njeri we Kendus wake. Sawa, Monica. Thank you. Richard Kaleli nĩona kwasya ithia Shine. Vau ukitite, Shine, Ngai akũathime. Yes. So, mundu kwitwa Kasolo, Shine, nini yaku, sorry, no Shine. Relationship yaku na other artists. Nĩva oyu tunenu? Oyu tunena. Oyu tunenu. Paingo mwina issue nake. I love them and I pray for them. Nivo Ngai aukilie nima Ukamba. Amaukilie withie, kila mũndũ ena, nĩ wĩkinyĩe, ena mbesa yake, channel chake kĩnene, withie ndagandamizwa nĩ mũndũ. Nũndũ kwĩna andũ me vaa ũte ngitĩ sya kĩsala syũgandamiza aini maitũ. Na aini maitũ nĩmo, you know, music is life. Yes. So, aini maitũ, nyie ndetha mavoya Ngai amatethye. Na wetha vena mũndũ na mũvango mũthũku na aini maitũ, Ngai namũvetange. I love them. I love all of them. Mũno. Sya ndila tũsya, na ala angĩ mokĩte. Yeah. Now, ve ivinda one of your best friends wĩ katika media, ũnevikia katika show yake, Ainichambua. aikuchambua mbio, akwasya, kuma waina, I mean, kuma walika katika politics, kĩndũ kya mbee wambie ũvalũka, veso la kakitaa. Wacoka ĩngĩ watwĩka, kuma uma katika politics, kana kuma walika katika politics, mbathi syaku ona vai wathi ũlika trending, na wacoka ĩngĩ watwĩka, walika politics, watwĩka, no nye nĩnena maũndũ ala, ona twalika katika social media, oyu no twĩthie clips isu. Kwatwĩka pia walika katika politics, bank accounts syaku sinethiwe siũ read zero. Sindu sya mũthemba ũsu siili ata kweli? Ila wakomanie na issue ya nini sya mũthemba ũsu? Mũtangasi ũsu na nomwinie, ĩno ndona mwini. Ino school utathi nzeo ya utangasi. Yani wisi nina degree ya utangasi. Oh, yes. He doesn't know what to say on media. He doesn't know the right time to speak it. But nampenda sana. He's one of Lakini ti ukweli, ti ukweli. Story ĩno ya ũtrend. Na umat politics nini tawathi twa pokea sifa, pokea sifa wa trend. Nini ni wacha moto na trend. Nini ni Ebenezer na trend. Na I'm a celebrity. I am popular. Google me. Yes. Very popular. Ukamba ukakula celebrities. Ekana na Ukamba ini numie Ukamba nina Kiswahili. Ukakulia Kenya celebrities ma Kenya. Na numbers, ile numbers doesn't lie, ni lie. Number si kengana. Kulia mulawi na following nene Kenya no. Katika YouTube. Ni Kasolo na ndio wa subscribers. Ninye. By the way, mundu unaisi subscribers ma Kasolo ekite kuwa. Hapana. Na inye na ninyo mumanage ya account yakwa kwi manandi wai. Ketha ni kwandite na million. I'm popular. Tari, rupe bwana kwa sasa we ni popular. Google me. So what I can say, nye ti we tando na mena masiro manene Ngai nundethetie. Tondu ti seo ndiika kindu kama kona tuko maandika. Ninanengie kana mbesa, katho ya tu na koma nina vandu kithekani kuna kumo ingi. Kena andikwa ni tuko. So, umanyamo ni popular, eka kindu kanini, kaithi ta mwaki. I am popular, but I want to thank God that andethie, nithe na grace ya ukari, o celebrity. Yes. Nundu ni wia mwingi, na fracas mbingi na issues mbingi. Yes. But God has been faithful. Amen. Yeah. Otuende no mino. And I love Mielo, by the way. And Mielo, man, Mielo is my friend. Mielo ndaisa kuwa, ngengewa Mielo ena thina nikakuumia muno. Itwekanie na Mielo twatuma ndu, and I love him so much. Wathi wako na trend of late. Ketha tinyene na post no trend, nundu aninete nonsense. Anitete maundu ma yetu ma Saudi Arabia ii, ni makoma swali ngiti, ukethia ni kindu kite na message. But I had to post, nikananga trend. Kila ndo ndareo Mielo ni asyoke Ngai. Aine mbathi. Aine mbathi ila waina tene. We, Mielo ndaina, bro. Osa nguma Yesu, mbingi na ngatho, akia mbene. Mwana ũsu wĩsũĩtwe nĩ mauta. Ambia kuna mbenga. You, Mielo, I love him so, anake wĩsĩ nĩmwendete. But yu nĩasyoke Ngai. I don't know, ndisi ndamaputi ata. Nĩ aine kĩndũ withie, aine gospel. Nĩkwelewa kĩla ngũneena ndweko Nĩngũelewa. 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 Ĩĩ. Nĩkwĩthukĩsye nesa, nĩ very keen. Ĩĩ mũno. So nĩ wamwĩkĩie. But I love him. Ĩĩ mũno. Na mwĩkĩte nĩ Mielo nĩ na thĩna, ndakoma nakwa nĩ na thĩna, ndikomaa ena thĩna. We are friends. Tũmwone na Oh, mwamonana nake? Ati nangũnĩa simu. Kwanza nĩkũnĩa reverse call. Na ngipo, nĩ yangũnie reverse call, bro, tunene. Mwana, kwa sababu mwana. Akonena isaa yiima, atumie credit chake cho thela. Mũndũ kwĩtwa Justus Mielo. Justus Mielo, no ũtũkũnie simu kana wathi katika comment section baya. Clarify. Ũkethĩa, by the way, nĩ wa clarify. Kĩndũ maũndũ kĩngĩ asu. Navundisie Mielo kwikia ngũa. Mielo ĩ mũshamba. Aenda akamantha kitambaa chebula, akatumiwa suti. Kebula kĩva? Ũnũvĩthaa kitambaa kebula? Ila itambaa itumaa sofa set. No kana mwe Mielo, be enlightened. Manya kwikia ngũa. Mielo amanya kwikia ngũa. Oiwo na kithe ata. Athe out there. Ai mũshamba mũno. But I love him so. Lakini basi nũvundĩtye andũ aingĩ kwĩkĩa ngũa. Mũno. Wĩkĩ nũvundĩtye andũ aingĩ. Na kũnicopy, ona online ina, sisya masekete ina atakwa. Kaina atakwa kwa kamba. Ndesi, bai seni cha kukamba siu. Mesa wa mbao chao. I don't, I don't. Nĩũkũlya katika show fulani, mwĩ Machakos, woneka masekete alete pia yase we. Ndwamuvundisye kwĩkĩa ngũa. Nĩ kana kau. Onekana. Mũno. Nĩ mwana mũno vyũ. Yaani, masekete mwana, nĩkyo kĩtumi ona ata ĩkwĩna syathĩ nene, ati wa mũsyĩ asisye. Ti wa mũsyĩ ũsu wa indo. Yaani, timu ya Jackson. Masako ndai. Ta mwĩe mwana ati wa kũũ mũsyĩ. Na nĩkĩendete mũno. Actually, kaũka kangũnĩ, ĩkambĩa nĩna thĩna. To be honest, ngĩkĩa Ngai. Ambia niko na shida, nataka pesa 10,000 kana 5,000. Nĩkatũma. Nũndũ nĩnyendete. Ona kangũmanga media, nĩ kana kakwa. Ndio ndo. Ethĩwa masekete na Shiny, nũtitwe Shiny, sabe basi. Ni katoto, but nakapenda, kaina nesa. Yes. No ũndũ kokie kavwavwanywa na andũ kĩtindo ke wai au nĩ mũthũku. But nĩnĩkendete. Lakini ũmũnthĩ wakwata opportunity ũkatavya tũno, ũkatavya ata? Kasi oke mũsyĩ. Jackson, I love you so much. Kuja nyumbani tufanye kazi. Ũkamweke content na sister wako Shiny. I love you so much. No, must support. Nye nĩnyendete Jackson. Nĩna thĩna, ena thĩna yu. Onakwa nĩna thĩna. Ona tũmanganĩte, atũma, akambĩa kũya dad, yaani Ngai namũtethye. Nampenda, Mungu amuinue, na people go and you subscribe channel kya Jackson Mutinda. Na no namũtethye. Yes. Otwende nũminũkĩlĩlya nũndũ nĩwa producer ambĩa masaa masembia. Ve clip kĩnethĩwe kĩitembea kũya katika social media, kũya katika TikTok, katika Facebook, mũno nĩ kĩmwe na Rose Muhando. Yeah, Muhando is, Na ĩvinda ĩno na ĩkũno. Kwani ko vatonya kwĩthĩa ve kĩndũ? Ve wathi tũlekya na Rose. Wana earthquake. Earthquake. By the way, tũnaonie poster. Tũnaonie poster ya earthquake. Wathi wĩtwa earthquake. Akai, wathi wĩtwa Uangaze. But ve mwana ũnenga ushauri. Mũndũ wa nduka, yaani mũndũ anambĩie nĩtũmĩe the word earthquake. Nũndũ wathi ũsu wĩ mũnene mũno. Awĩthukĩsye, anambĩie, ĩsu nĩ earthquake. Mũndũ wa nduka akũnenga advice na wamyosa. Anyway, Robin Kavata nĩona kwasya Kasolo na matusi. Ai, hapana, we Robin, wacha hii mambo yako. Robin, nũma ndia. We respect you for being true. You are not a pretender. Alafu, no, you see, there is a difference between insult and correction. I correct you in a right way. I don't pretend. If I pretend, I won't be doing you fair. Nenda ngũtavye the reality. Wona ngĩta mũndũ ĩsyĩtwa nĩ mwĩtaa ĩla waĩlĩte. Na yu ngũkũlye, project ĩsu na Rose Muhando, twĩmĩ expecting katika Tarĩki nĩ ndĩ? Thursday. Thursday, yes. Thursday. Yes, so na Thursday, saa 8. Sya mũthenya. So, ũtonya ũtavya mashabiki maku ata, maybe ala mata subscribe ĩte, ũtonya mata. Esa vena wathi wa katĩ vau ĩla wasyo. Wĩsa ũtavya mashabiki maku ata nenda kwanza, "Kĩtundumo." Ewa, Kĩtundumo. Masako Kĩtundumo, Kĩtundumo. Masako Kĩtundumo. Wathi nĩ mũseo. Yes. Andũ metele wathi ũsu, nĩ wathi mũseo. Na, yeah, andũ metele wathi wakwa na Rose Muhando nĩ wathi mũseo mũno. Na andũ ma subscribe channel yakwa. Wĩthĩe nalekya kĩndũ nĩmakũkyona. Na very soon, nĩngwĩthĩa njuma nzĩ wa nzĩ itũ ya Kenya very soon. But nganengane updates twende, ndienda ũkĩneena mũno. So, ma subscribe wĩthĩe makona Kasolo. Kĩla saa. Nũndũ ve ĩvinda, ona nzĩ sya nza. Nĩ ĩvinda wĩthĩa andũ mamantha mũno, Roba, and I'm telling you from the bottom part of my heart, that nĩ very soon ngauma Kenya. Ngathũkũme Ngai nzĩ ingĩ. Nũndũ nĩnathũkũma Ngai mũno Ũkamba, Kenya nathũkũma Ngai, to be honest, nĩnathũkũma Ngai. Yes. So, mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, ve interview nakilye ngi watch. Ve interview nakilye ngi watch o vandũ, new'o mwini fulani akyasya, Ũkambanĩ, aũme ma Ũkambanĩ, twĩsĩ kwĩka ata, twĩsĩ kwĩtawa ata ndĩ Kĩkamba, ndonya ũtũmĩa lũka yĩva Kĩkamba. Tumia any word. Twĩsĩ ũkatia, yaani tita twĩthaa romantic. Yes, ndia. Ĩno nĩ interview ĩsu. Interview nũnamĩonie. Wĩ mũndũ mũka ndwaĩle kũthi katika media ũkasya aũme ma Ũkamba twĩthĩa twĩ romantic. Mwĩĩtu ũsu nĩ mũtumanu. Kĩla wĩkĩle kwĩka nĩko, aĩle kũ apologize kwa aũme ma Ũkamba. Nũndũ asyaĩtwe, we nũsyaĩte, na asyaĩthĩtwe Mũkamba. Leso mbea asyaĩwe Kisumu. Aũme ma Kamba manengwe ndaĩa. Mũndũũme nĩ mũndũũme na mbee Mũkamba asya. Mũkamba culture yitũ mũndũũme aĩle ũnengwe ndaĩa na mũno. Ndũkwelewa? No nĩ macheza aũme ma Kamba maithĩaa nini? Maithĩaa romantic. Romantic, nũndũ twĩ mũkatia. Romantic. Nũkatia ndia. Nũthi ũkatia ndia we. Alea ũkatiwa na aũme ma Kamba nũndũ nĩ ndia. Ĩla ũkwasya aũme ma Kamba maithĩaa romantic, wĩka ũtũ troll. You cannot troll us. You are the way you are. Mbe ũsyaĩtwe mũndũ wa Mũkamba. Au ndai romantic ĩndĩ. Umalize kuna kwenda. To be honest. Nĩnoonie interview ĩsu. Na nĩneew'a woo. How do you say that? Aũme ma Kamba maithĩaa romantic. Maisĩ ũkatiana. No ũla na mwaji atwetwe Kikuyu. Aendie Kikuyu nĩkethĩa ndai mwĩkalo mũseo. Kethĩa mwĩkalo mũseo that Ũkamba. Nĩnoonie interview ĩsu na nambĩthĩa woo mũno. Ndikwenda kũ escalate. Nũndũ andũ masanĩkĩtai. But ndinaenda interview. How do you come on media wambĩe kũ troll aũme ma Kamba? Aũme ma Kamba manengwe ndaĩa. Nĩ ĩthe aũ. Na syĩndũ ila tũkuĩte tũkaũnenge ndo mina nacho wĩo wĩthĩa ũisye. To be honest. Mũndũũme nĩwaĩle ũnengwe ndaĩa. Nũndũ kĩla mũndũũme ũkuĩte ũkanengwe wĩ mũndũ mũka. Ndũtwanya ũkĩkua. Ũkua ata? Ũlĩtu ũla tũkuĩte. Akili ĩkuĩte maũndũ manene mũno. Akili ĩyu ya mũndũũme yusũĩte syĩndũ syĩna vinya mũno. Ũkanengwe wĩka kũsya. Nĩkuĩte accounts, na ngaũkua weta kĩveti kyakwa ngakwĩkĩa ngoonĩ. Ĩla ũkũka katika video nene ya aũme ma Kamba wĩthĩa wĩkosa mũno. Mbe mwĩĩtu ũsu nĩ mũtumanu. I need some enlightenment. Anaũkie wathinĩ yo. Ĩkoso. Na yu nĩ kũlya ĩ. Mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo. Vai mũndũ ũtethaa na access yake katika industry ĩno yonthe. Wĩna access yao. Ona kethĩa wĩna access ya andũ ma Tanzania, ma South Africa, wĩna access. Andũ ano ĩla ũnoonie interview ĩsu we ta mũtongoi. Nũndũ wĩ mũtongoi, by the way. Nanendie ũvũ namaandĩkĩa ĩ. Ĩla manaisye maikatiawa nĩ aũme ma Kamba, namakũlilye, nũkatia ndia. Namaandĩkie ũvũ. Nũkatia ndia. Nũndũ kĩla maũnena nĩ ndia. Ũũ wĩkala nesa ũkaema ũkatiwa. Ai, ndioneka nye. Ndioneka, woneke ndia, ti source ya character ya mũndũ mũka. Mũndũ mũka mũseo, ũkethĩa mũndũ mũka. Ya, ti nya shahidi nĩ mũsyĩ ũsu, kĩveti kĩseo. Mũndũ mũka ũtonya kũvitha, yaani ũtonya kũtũngiania mũsyĩ wake. Mũndũ mũka wĩna akili. Ũkwelewa kĩla ngũnenea? Yes. Ya, we wĩ mũseo ũkaema ũkatiwa. Wethĩa ndũkatiwa wĩ ndia, na wĩ no kaũtemwa ndũke vandũ katumwa ũtakatiwa. Nĩnoonie interview ĩsu ndĩnambĩka nesa nye. Anyway, twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Stephen Kasolo nĩwe mũeni witũ mũthenya wa ũmũnthĩ, by the way. So, Stephen, tũiminũkĩlĩlya, ũtonya ũtavya andũ ata? Okay, kana mbokũlya kũlya ya mwisho, alafu ũsu ũkaingia, ũtavye mashabiki maku kĩndũ. Arusi ĩkethĩwa mwei wa keana ata? Ĩkethĩwa mwei wa kana. Mwei wa kana. Maybe wĩsĩ inya Shine nĩsyenda twĩthukĩĩsye. Ũvangĩte ũmũtwaa honeymoon va? Ndiweta, naweta nũkomana nasyo mediani. Nũkũkomana? Nenda ũmũtwaa honeymoon vandũ vaseo ewe mũyo. Nĩmwĩke maũndũ ala ũkwenda nĩmwĩke. Africa? Nĩndonya ũmũtwaa nza. But I'm not very sure. Nĩkũtegemea pia na wĩa. Wĩa wake, wĩa wakwa na pia mwana. Ka Shine tũkatia va? Shine mamũmwete kwakwa. Awe. Ũsu mũsũngũ ĩsu nesa. Aka ũsumbwa na mĩle. But wĩsĩ ngamũtreat nesa. Nũndũ nĩ celebrity na pia nĩmwendete, nĩnaĩle ũmũtreat nesa. Nĩasya nĩwambũmĩsya myaka thanthatũ. Akĩa mena mũno mũkozi mumezia. Na yu nĩ kyaũ kĩno kĩa akilinĩ yaku wamũa kwĩka kĩndũ kĩno official? Nekalile nthĩ ta mũndũ, namantha mũndũ mũka ndwae. Myaka ĩsu thanthatũ. Thanthatũ. Andũ ala nakomana namo angĩ nĩ aũki. Angĩ nũkwĩthĩa mũndũ mũka tu nĩ sawa, nĩ mũseo, lakini akili ndaingwa. Mũndũ mũka tu nĩ mũseo, lakini ndai, yani, nyie nĩnamanthie mũndũ mũka nĩtwae, naĩ wa Roba, to be honest. Wĩthĩa no inya Shine. Ai, no inya Shine. Kelĩtu kaseo ka portable. Mũndũ wĩna akili ũtonya ũmbelewa. Mũndũ nĩkwatĩsiwa akaũka akongama mediani akasya, "Ĩthe wa Shine nĩ ĩthe wa mwana wakwa." Akĩa mbele mũndũ mũka ũsu ngamũtwaa. Amen. Nakwa ngaũtwaa. Anyway, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Na we, yani, eũkwenda clarify maũndũ elĩ atatũ na nũndũ ethĩtwe busy nũndũ ena wedding preparation, ona neko mwae Jack, by the way, ona ndeũkĩte kuno, lakini nũndũ wa ndaĩa ĩla wĩthĩaa amũnengete inyuĩ ta mashabiki maitũ, nĩkyo kĩtumi woka, nĩkenda ũsu kwĩthĩa nĩwa clarify maũndũ atatũ. Na by the way, ethĩwa ve vandũ mwewa twamũũmĩsya, nĩtwĩtya ũekeo. Au nĩtwamwĩtya ũekeo. On behalf of Kasolo, andũ maingĩvĩte. Nĩna, nĩnamwĩtya ũekeo vyũ. Mashabiki maitũ, yani mũmanye, nĩtũmwendete vyũ, nĩtũmwendete vyũ. Andũ kwanza katĩka social media no mai complain maasya madam ũsu kwasya aũme ma Kamba mati romantic, no nekoseie mũno. Nũndũ ndaĩle kwĩthĩa na atuma. Alafu pia nao jua. Alafu tu mashabiki make. Men should be respected. Alafu pia nao jua nĩ mũndũ ũte professional. When you meet with Anyway, wakati kalele, basi. But it's how, anyway, basi, so I respect you so much. But tũkaambĩle kũjudge ndia. Nũvatĩ ũtonya kwasya aũme ma Kamba mati romantic. How? Na nĩthĩ tũmũsya. Nĩ sawa, nĩ sawa, mheshimiwa. Nenda ũsisye kamera kaku, ũtavye mashabiki maku ũndũ na ũimathokya arusinĩ. Na yu arusi ĩno yaku, arusi yaku ya invites only. Ithyĩ ta mashabiki, ithyĩ tu, ithyĩ tũkeania va? Tũkeania va ithyĩ, nũndũ nyie nĩneena on behalf of mashabiki. Wokoka, but mashabiki mekale kũya ngetinĩ, arusi yathela makatwona tũvĩtũkĩte tũkamokĩlya moko. Okay, arusi ndĩkoka kĩla mũndũ. We will be having some restrictions nũndũ wa nĩ mũndũ mũnene na andũ nĩkũka aingĩ. But tũkethĩwa na kyathĩ kya kũĩ stadium andũ makone inya Shine. Nyanya wenyu, mashabiki maitũ, amen, nĩtũmwendete vyũ. Nũmanenga namba yaku ya simu, ala matenayo. Nĩ mũtangasi Roba. Mwa, manenge. I am professional. I know how I know. To sign out. Manenge namba ya simu nĩkenda Nĩtumia kamera ĩva, ĩĩa? Tumia kamera ĩsu. Family, mashabiki ma Kasolo, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũmbenda na kũnisupport na kũsupport Roba, na Roba Ngai nakũkĩlye. Amen. Na wĩkĩte kĩveti kyaku. Amen. Kĩtwa watinya na ivunye nũngamĩie mũno. Wĩ waĩva nĩ wa kenenganie. Amen. Ona kĩnĩ ĩla wekĩte arusinĩ ndũrandũngĩa. So guys, amen. I love you so much and I respect you. Mashabiki nĩ inyuĩ tũmeũtegemea. We love you. Aini onthe ma Ũkamba Ngai namũkĩlye. Na ethĩwa wĩvo na nũnzĩaĩsye na wasya maisha maku mendee naĩ, nĩkĩ, ĩvesa Ngai ũkakũkĩlya. Amen. Vala mũkwata kosea mũtũekee. Matũekee. Nĩtũmwendete and we respect you so much. Na vala mũkwatwĩthĩa naĩ, nyie ĩtakwa nĩ mũrili, kĩla nĩnenaa nĩkyo. Nĩmwĩkesa kwona Kasolo ũngĩ. Ĩkalĩ mũndũ asya ndia ekalaa nayo vwana. Jackson wa Mutinda asya wonja mwaki, ambĩa eka ngũume. Nũndũ wasyaĩie mwaki na wongasya mwaki ũkũvĩvĩtye. So Kasolo nĩ wenyu, mwĩtĩkĩle vwana lo vwana. Thank you so much Robert. May the Lord take you far. Amen. Na nyukũlye, ũkanoa indĩĩ Roba na ninatwanie? Ĩla wainoa. Ĩla ũkanoa nĩw'o nganoa. Mashabiki maitũ, amen, kaĩtũ tũmũtiĩle vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na tũyasya, Mwĩaĩ atũnenga kamwanya nĩtũkomana ũnĩ wakatatũ, twĩta wakatatũ wa wendo. Mashabiki maitũ twĩ vata nenyu. Ngai amwathime. Bye. Bye bye.